Студентъяслы мойвиис ветлыны Яренскӧ. Татчӧ Сибирь грездысь коркӧ воӧма да овмӧдчӧма Протопопов котыр, кор Валентина Александровна велӧдчӧма сизимӧд классын. Кӧть ӧні тані олӧны рочьяс, карыс ёна йитчӧма миян коми мунымкӧд. Тані велӧдчӧма Иван Куратов, а Питирим Сорокин татӧн дзоньталӧма вичкосӧ. Важӧн Яренскын вӧлӧма дас вичко, ӧні уджалӧ сӧмын ӧтик. Эм зэв мича асму туялан музей. Татчӧс йӧзыс ёна зільӧны водзӧ сӧвмӧдны карнысӧ. Олысьяс тӧдӧны Валентина Александровнаӧс да весиг петкӧдлӧмаӧсь студентъяслы сылысь керкасӧ. Кардор обласьтӧ студентъяс сідзжӧ ветлісны Совдорӧ, роч нимӧн Сольвычегодск, кӧні коркӧ олӧма айыс. Сійӧ овмӧдчылӧма тані гӧтырыслӧн кувсьӧм бӧрас, и Валентина Александровна некымынысь волывлӧма ай дорас. Коркӧя кӧкъямыс вичкоысь сулалӧны сӧмын кык. Введенскӧй соборас нуӧдӧны служба, а Благовещенскӧяс воссьӧма музей. Совдор — озыр историяа важ кар. Татчӧс олысьяс ньӧжйӧника вежӧны, бурмӧдӧны карсӧ да отсалӧны сылы видзны ассьыс лӧнь провинциялысь чужӧмбан. Студентъяс ас синмӧн вермисны аддзыны Совдорлысь сійӧ жӧ архитектура мичсӧ, коді коркӧ ӧзтӧма и Витязевалысь ловписӧ. Совдор бӧрын студентъяс мунісны Вежа Петыр карӧ, кӧні водзӧ кутісны туявны медводдза ректорлысь олан туйсӧ.